ବନ୍ଧୁ, ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ କଲାକାର ମହକ। ଇ କଲାକାର ମହକରେ ଆମେ ଆଜି ଗୋଲାମୁଣ୍ଡା ବ୍ଲକ ବୃନ୍ଦାବାହାଲ ପଞ୍ଚାୟତରେ ଆସିଛୁଁ। ଆଉ ସେ ଗାଁରେ ଓପନିଂ ହେଲା, ତ ନାଟ ଓପନିଂ ହେଲା ଯେ ସେ ନାଟକେ ଗୁରୁଶ୍ରୀ ବିରଞ୍ଚି ରାଉତ ଲେଖିଛନ୍, ତ ତାଙ୍କର ଠାରୁ କିଛି ଆମେ ବୁଝମା, ସେ ନାଟକେ କେନ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଲେଖିଛନ୍ ଆଉ ନାଟଟା ଓପନିଂ ହେଇଯାଇଛେ, କେତେ ମାତ୍ରାରେ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ଆମର ଦର୍ଶକମାନକେ, କିଛି ବୁଝମା। ତ ଗୁରୁଶ୍ରୀ ବିରଞ୍ଚି ରାଉତକେ ଭେଟମା। ବୀର ବେଶେ ବୀରେ ଆସେ ଅରୁଣ ସୁନ୍ଦର ଓ ସରଇ ବିହାର। ଖୁସି ମନେ ଉପବନେ, ଖୁସି ମନେ ଉପବନେ କରଇ ବିହାର। ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଇ ଯେନ୍ ନାଟଟା ଆଜି ଓପନିଂ ହେଲା ଯେ, ଇ ନାଟର ନାଁ କାଣା ଆଜ୍ଞା? ନାଟର ନାଁ ହଉଛେ ଆଜ୍ଞା, ମନ ବୃନ୍ଦାବନେ ଲାଗିଛି ନିଆଁ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ ଇ ନାଟକେ ମାନେ ପୁରାଣିକ ନା ଆଧୁନିକ? ଏଟା ପୌରାଣିକ ତ କହେଲେ ନି ଚଲେ କି ଆଧୁନିକ କହେଲେ ବି ନି ଚଲେ। ଆଜ୍ଞା। ଯେନ୍ତା କି ତ୍ରିନାଥ ମେଲା ମାନେ ଯେନ୍ ଅଛେ, ସେ ଟାଇପ୍ର ଏଟା ବି ଗୋଟେ ବନା ହେଇଛେ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ତ ଇନେ ଆପଣ କେନ୍ ଅଭିନୟ କରଛନ୍ ଆଜ୍ଞା? ଆଜ୍ଞା, ଇନ ତ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରେ ମୁଇଁ ଯେନ୍ଟା କି ମହାରାଣୀ ଭୂମିକାରେ ଅଛେଁ। ଆଜ୍ଞା। ପରେ ହିରୋ ରୋଲ୍ କରବାର୍ ପଡ଼ୁଛେ ସାର୍। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ତ ଦେଖୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଆପଣକେ ତ ନାଟ୍ୟ ଜଗତରେ, ଅନେକ ନାଟ୍ୟ ଜଗତରେ ବି ଜାଣିଛନ୍, ଆଉ ଅନେକ ଦର୍ଶକମାନେ ବି ଜାଣିଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣଙ୍କର ପରିଚୟ ଟିକେ ଆମର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନେ ପ୍ରଥମ ଦେଇ ଦିଅନ୍ ଆଜ୍ଞା। ମୁଇଁ ହଉଛେଁ ବିରଞ୍ଚି ରାଉତ, ମୋର୍ ଗାଁ ହଉଛେ ବୃନ୍ଦାବାହାଲ, ଗୋଲାମୁଣ୍ଡା ବ୍ଲକ, କଳାହାଣ୍ଡି ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କରି ଆପଣ ପରିଚୟ ଦେଇଛନ୍ ଆମର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁମାନକେ। ଦେଖୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଆପଣ ଇ କଲାକାରୀ ଦିଗରେ ଫାଷ୍ଟ କରି ମାନେ ସ୍କୁଲରେ କଲାକାରୀ ଦିଗରେ ପାଦ ବଢ଼େଇଥିଲେ ନା ପ୍ରଥମ କରି ଖାଲି ନାଟରେ ପାଦ ବଢ଼େଇଥିଲେ ଆଜ୍ଞା? ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ହେଲା ଏଟା ସ୍କୁଲ ଟାଇମ୍ରୁ ଏକା ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ଯେତେବେଲେ କି ମୁଇଁ କେସିଙ୍ଗାରେ ରହୁଥିଲି, ଆଜ୍ଞା, ସେ ଟାଇମ୍ରୁ ଏକା ମୋର୍ ଏଟା କି ଯେନ୍ଟା କି ଛୋଟ ବେଲର ଯେନ୍ ଛୋଟ କୃଷ୍ଣ ଟାଇମ୍ରୁ, ଆଜ୍ଞା, ମୋର୍ ଏଟା ଥିଲା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ସେଟା ମାନେ ମୋର୍ ପୋଷ୍ଟ ବି ଅଛେ ଫେସବୁକ୍ ମନ୍ଥି ବି ପତେ ବି ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଅଛେ ସେଟା। ଫାଷ୍ଟ କରି କୃଷ୍ଣ ମାନେ ଅଭିନୟ କରିଥିଲେ ନି କି ଆଜ୍ଞା? ଆଜ୍ଞା, ଛୋଟ ବେଲେ, 4 ଛୋଟ ବେଲେ। ତ ପ୍ରଥମ କରି ଆଜ୍ଞା ଦେଖୁନ୍, ଆପଣ ତ ନାଟ ଲେଖଲେ, ତ ପ୍ରଥମ କରି କେନ୍ ନାଟଟା ଲେଖଲେ ନା ଆପଣ ଅଭିନୟରେ ଚଢ଼ଲେ? ପ୍ରଥମ ତ ସାର୍ ମୁଇଁ ଅଭିନୟ ଏକା କରୁଥିଲି, ଆଜ୍ଞା, ପରେ ଯାଇକରି ନାଟ ଲେଖିଛେଁ ଯେନ୍ଟା କି। ଅଭିନୟରେ କେନ୍ ଅଭିନୟ କଲେ ଆଜ୍ଞା ଫାଷ୍ଟ? ଅଭିନୟ ବେଲେ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ ଦେଖୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, ସେଟା ତ ନାଟକ ନି କହୁଛେ, ନାଟକରେ ବେଲେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ଅଭିନୟ ଫାଷ୍ଟ କରିଥିଲି ମୁଇଁ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ହଁ। ଲକ୍ଷ୍ମୀ। ହଁ, ଯେନ୍ଟା କି ପୌରାଣିକ। ଆଜ୍ଞା। ସାର୍। ସେଟାକେ କିଏ ଲେଖିଥିଲେ ଆଜ୍ଞା? ହେଟା ଲେଖିଥିଲେ ସାର୍ ଲିମସେର ଜଣେ ଚନ୍ଦ୍ରଧ୍ୱଜ ବାରିକ ବୋଲିକିନା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ସେ ଗୁରୁମାନେ ଲେଖିଥିଲେ ସେଟା। ସେଟା କେତେ ବର୍ଷ ଖଣ୍ଡେ କଲେ ଆଉ ତାପରେ ଆପଣ ନିଜେ ମନରୁ ପୁରାଣ ଲେଖିଲେ? ନାଇଁ, ସେଟା ତ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଥିଲା ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଥିଲା, ତାପରେ ତାଙ୍କର କିଛି ଡିସ୍ପ୍ୟୁଟ୍ ହେଲା, ଯେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି ସେଟା ଡ୍ରପ୍ ହେଇଗଲା। ଆଜ୍ଞା। ଡ୍ରପ୍ ହେଇଗଲା ପରେ ସେମାନେ ଗୋଟେ କାଳ୍ପନିକ ନାଟକ କରିଥିଲେ। ଆଜ୍ଞା। ସେ ନାଟକରେ ମୋକେ ନାୟିକା ରୋଲ୍ ଦେଇଥିଲେ। ଆଜ୍ଞା। ତାପରେ ସେଟା ବି ଏମିତି ବର୍ଷେକ ଭିତରେ ଏଟା ହେଲା ପରେ ନେକ୍ସଟ ମୋକେ ଯମୁନାବାହାଲ ଅପସନ୍ ମିଲିଥିଲା। ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ଯମୁନାବାହାଲ ନାଟରେ ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ରୋଲ୍ କଲି, ହିରୋଇନ୍ ରୋଲ୍ର, ମୋର ଟିକେ ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର ବଢ଼ିଗଲା ସାର୍। ହେଇଥିଲା ଆଜ୍ଞା। ସାର୍। ଆଜ୍ଞା। ତ ଦେଖୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଆପଣ ନାୟିକା ବି ନଉଛନ୍ ଆଉ ନାୟକ ଅଭିନୟ ବି କରୁଛନ୍। ଆଜ୍ଞା। ତ କେନ୍ ଅଭିନୟଟା ଆପଣକେ, ନାୟିକା ରୋଲ୍ ନା ନାୟକଟା ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ସେ? ଆଜ୍ଞା, ନାୟିକା ଭୂମିକା ଏକା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ସାର୍। ଆଜ୍ଞା। ବାକି ବୟସ ଧୀରେ ଧୀରେ ବଢ଼ତେ ଯାଉଛି, ଆଜ୍ଞା, ତ ସେ ଜାଗାରେ ଏକା ଭୂମିକା ବି ଚେଞ୍ଜ କରବାର ହଉଛି। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ ଦେଖୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଏଇଟା ବି କହିଲେ ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ରଶ୍ନ ଆପଣକେ ମୁଇଁ ପଚରାମି ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣ କେତେ ନାଟ, ମାନେ କେତେଟା ଖଣ୍ଡେ ନାଟ ଲେଖିଛନ୍ ଆଉ କେତେଟା ଖଣ୍ଡେ ଆପଣଙ୍କର ନାଟ୍ୟ ଜଗତରେ ଚାଲିଛେ ଆଜ୍ଞା? ଏବେ ଚାଲିଛେ ସାର୍, ପାଞ୍ଚ ଛଅଟା ଖଣ୍ଡେ ଚାଲିଛେ। 13ଟା ଖଣ୍ଡେ ତ ମୋର ବହି ଲେଖା ସରିଥିଲା ଆଉ ପାର୍ଟିମାନେ ବି ଚାଲିଥିଲା, ଅଧା ପାର୍ଟି ଚାଲିଛେ, ଅଧା ପାର୍ଟି କିଛି କାରଣବଶତଃ ଡ୍ରପ୍ ବି ହେଇଛି। ଡ୍ରପ୍ ବି ହେଇଛି। ତ ଦେଖୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଯେତେ ପାଞ୍ଚ ଛଅଟା ନାଟ ଚାଲିଛେ, ତ ଯେତେ ନାଟ ଚାଲିଛେ, ଆପଣ କେନ୍ କମ୍ପିଟିସନ୍ ରାଉଣ୍ଡନେ କେତେଟା ନାଟ ଆପଣକର ଯାଇଛେ ଆଜ୍ଞା? ମୋର ସାର୍, ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ବଡ଼କୁଟରୁ ନାଟକରେ ଥିଲି, କଲମପୁର ବ୍ଲକ ବଡ଼କୁଟରୁ, ଯୋଗ୍ୟ ରାଜାର ଅଯୋଗ୍ୟ ସନ୍ତାନ, ଆଜ୍ଞା, ସେ ବହି ବି ମୁଇଁ ପିପଲଗୁଡ଼ା ଯାଇଥିଲି, ସେ ଟାଇମ୍ରେ ସେଟା ଫାଷ୍ଟ ହେଇଥିଲା। ଆଜ୍ଞା। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ମୁଇଁ କରିଥିଲି ସାର୍, ଯେନ୍ଟା କି ବୃନ୍ଦାବାହାଲ ନାଟକ କାଲ ଭୈରବର କାଲଫାସ ମୋର ଚାଲିଥିଲା। ଆଜ୍ଞା। ସେ ବହି ପୁଣି ମୁଇଁ ଯାଇକିନା ଜେପାଟନା କମ୍ପିଟିସନରେ ଚମ୍ପିୟନ ହେଇଥିଲି, ପ୍ରଥମ ସ୍ଥାନ ଆସିଥିଲା। ସାର୍। ତାପରେ ମୁଇଁ ଦ୍ୱିତୀୟ ବର୍ଷରେ ବି କରିଥିଲି ବୃନ୍ଦାବାହାଲର ଯେନ୍ଟା କି ଭଲ ପାଇବାକୁ ଭୟ ଲାଗୁଛି, ଦ୍ୱିତୀୟ ବହି ଆମର ଚାଲିଥିଲା। ଆଜ୍ଞା। ସେ ବହି ବି ମଙ୍ଗଳପୁରରୁ ଆମେ ସେକେଣ୍ଡ ପ୍ରାଇଜ୍ ଆଣିଥିଲୁ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତାପରେ ମୋର ବହି ଯାଇଥିଲା ଡୁଙ୍ଗରିପଡ଼ା, ଧର୍ମ ଡୁଙ୍ଗରିପଡ଼ା ନାଟକ, ଆଜ୍ଞା, ଯେନ୍ଟା କି କିରଣକୁ ଜଣା ସୂର୍ଯ୍ୟ ଠିକଣା, ସେ ବହି ବି ମଙ୍ଗଳପୁର ଆରୁ ଜେପାଟନା କମ୍ପିଟିସନରେ ଦ୍ୱିତୀୟ ସ୍ଥାନ ଦ୍ୱିତୀୟ ଆଣିଥିଲା। ଦ୍ୱିତୀୟ ସ୍ଥାନ ଆଣିଥିଲେ, ନାଇଁ କି? ତାପରେ ମୋର ଗୋଟେ ଚାଲିଥିଲା ସାର୍, ଯେନ୍ଟା କି କୋକସରା ବ୍ଲକ ଶିଳ୍ପାମାଲ, ଆଜ୍ଞା, ସେଟା ବି ମୁଙ୍ଗଝରରେ ଆଣିଥିଲା, ଯେନ୍ଟା କି ଫାଷ୍ଟ ପ୍ରାଇଜ୍ ଆଣିଥିଲା ଚମ୍ପିୟନ, ଆଜ୍ଞା, ଆଉ ଆମପାଣିରେ ବି ଚମ୍ପିୟନ ହେଇଥିଲା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ତ ମୋର ଯେତେ ବି ବହି ଯାଇଛେ ସାର୍, ଆଜି ତକ୍ କମ୍ପିଟିସନରୁ ଖାଲି ହାତେ ନାଇଁ ଫିରବାର୍ ତା। ଆଜ୍ଞା। ସେଟା ସେ ଦର୍ଶକମନର ଲାଗି ଚାଲିଛେ। ଚାଲିଛେ ଆଜ୍ଞା। ତ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କଥା ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣ ଯେତେ ନାଟ ବି ଲେଖିଛନ୍ ଆଉ ଯେତେ ନାଟ ଲେଖିକରି କମ୍ପିଟିସନ୍ ଯେନ୍ ନାଟ, ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା, ଆପଣ ଯେନ୍ ଯେତେ ନାଟ ବି ଗୁଡ଼ାକ ଲେଖିକରି ଦେଇଛନ୍ ଇ ନାଟ୍ୟ ଜଗତରେ ଆଉ ଯେତେ ବି କମ୍ପିଟିସନ୍ ରାଉଣ୍ଡକେ ଯାଇଛେ, ସମସ୍ତେ ନାଟ କେନ୍ତା ବି ନିଲ୍ ନି ହେଲାର, ଆପଣଙ୍କର ଯେନ୍ ନାଟ ବି ବାଜି କରି ଆସିଛେ ଆଜ୍ଞା। ସାର୍, ସାର୍। ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ନାଁ ବି ସେ ସଙ୍ଗେ ଯଶ ଉଡ଼ିଛେ ଆଜ୍ଞା। ସାର୍, ସାର୍। ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ଗାଁ ନାଁ ବି ଉଡ଼ିଛେ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ତ ଇଟା ଆପଣଙ୍କର ଗାଁରେ କେତେ ନମ୍ବର ନାଟ ଆଜ୍ଞା, ଆପଣ ଯେନ୍ ଆଜି ଓପନିଂ କଲେ? ମୋର ଇଟା ତୃତୀୟ ଅବଦାନ ସାର୍। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ପ୍ରଥମ ମୋର ଚାଲିଥିଲା କାଲ ଭୈରବର କାଲଫାସ। ଆଜ୍ଞା। ସେଟା ଯେନ୍ଟା କି କହୁଥିଲି, ଜେପାଟନା କମ୍ପିଟିସନରେ ଚମ୍ପିୟନ ହେଇଥିଲା ସାର୍। ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ମୋର ଦ୍ୱିତୀୟ ଯେନ୍ ବହି ଚାଲିଥିଲା ଭଲ ପାଇବାକୁ ଭୟ ଲାଗୁଛି। ଆଜ୍ଞା। ସେ ବହି ହେଲା ମଙ୍ଗଳପୁରରେ ଆଣିଥିଲା ଦ୍ୱିତୀୟ ପ୍ରାଇଜ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଗତ ବର୍ଷ ଏକା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ଇ ବର୍ଷ ଆଜି ଯେନ୍ଟା କି ଓପନ୍ ହେଇଛେ ମୋରଟା ମନ ବୃନ୍ଦାବନେ ଲାଗିଛି ନିଆଁ। ଲାଗିଛି। ଯାହା ହଉ ଆଜ୍ଞା, ଏଇଟା 3 ନମ୍ବର ମାନେ ଆପଣଙ୍କର ଅବଦାନ। ଆଉ ଇ ନାଟକେ ମାନେ ଆପଣ ଜୋରସୋରରେ ମାନେ ଚଲାମ୍ ବୋଲିକରି ଆପଣଙ୍କର ଏଇଟା ଆଗ୍ରହ ଅଛେ ଆଜ୍ଞା? ଆଜ୍ଞା ସାର୍, ଯେନ୍ଟା କି ଆଜି ତ ଦର୍ଶକ ବି ଦେଖି ଆସିଛନ୍, ସେମାନେ ଏକା କହେବେ। ଆଜ୍ଞା। ଯଦି ସେ ନାଟ ଯେତେ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ବେଲେ ସେ ହିସାବରେ ଆମେ ଭୁଲ୍ ଥିଲାଟା ବି ଇମ୍ପ୍ରୁଭ୍ କରବାର୍ ଲାଗି କୋସିସ୍ କରମୁ ସାର୍। ସାର୍, ଇନର୍ ମ୍ୟାନେଜର କିଏ ଆଜ୍ଞା ନାଟ? ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ସୁଧୀର ନାୟକ। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ସେମାନେ ହେଲା ଧର୍ମଗଡ଼ ଡୁଙ୍ଗରିପଡ଼ା। ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ତ ସେ ଆଜ୍ଞା ଇନର୍ ମାନେ ନାଟ୍ୟ ପରିଚାଳନା କରୁଛନ୍ ନି କି ଆଜ୍ଞା? ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ମଜା ହଉ ଆଜ୍ଞା, ଏମିତି ଯଦି ସେ ଯେନ୍ ଆପଣଙ୍କର ଗାଁନେ ଆଗରୁ ବି ଦୀର୍ଘ ଦିନ ଧରି ବି କଳା ଅଛେ, ଆଉ ଆପଣ 3 ନମ୍ବର ଥର ବି ଅବଦାନ ଦେଇଛନ୍, ତ ଏଇଭଳି କଳାଟା ମାନେ ସବୁଦିନ ପାଇଁ ବଜେଇ କରି ରଖିଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ସାର୍, ସେମିତି ଚେଷ୍ଟା ଚାଲିଛେ ସାର୍। ତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା, ଆମର ଦର୍ଶକମାନକେ ଆପଣଙ୍କର କିଛି କହୁନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଦର୍ଶକମାନକେ ଆର୍ କାଣା କହିବି ସାର୍, ସେମାନେ ଯେନ୍ଟା ବି ଆମର ଭୁଲ୍ ଧରିଛନ୍, ଆଜ୍ଞା, ସେଟା ମାନେ ଯଦି ସେ ଆମେ ଶୁଣବାକେ ପାଇନୁ ବେଲେ ଆର୍ ଟିକେ ସୁଧାରି ପାରମୁ। ଯେହେତୁ ଆଜି ଓପନିଂ ହେଇଛେ ନୂଆ କରି, ସେଟା ତ ଆମେ ବି ଟିକେ ନାଇଁ ଜାଣଲାର ଯେ କେନ୍ଟା ଭୁଲ୍ ହେଇଛେ। ତ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ଏକା କମେଣ୍ଟ କଲେ ଆମେ ଜାଣିପାରମୁ ଯେ କେନ୍ କେନ୍ଟା ଆମର ମିଷ୍ଟେକ୍ ଅଛେ, ସେଟାକେ ସୁଧାରବା ଲାଗି ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କରମୁ। ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା, ଯେହେତୁ ଆମର ମା ଠାକୁରାଣୀ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ କଳାକାର ମହକରେ ଆପଣଙ୍କର ବହୁମୂଲ୍ୟ ମତାମତ ଦେବାରୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଅନେକ ଅନେକ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା। ନମସ୍କାର ସାର୍। ନମସ୍କାର ସାର୍।